መርሐባ ብኩም ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሐም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ናይ ለሰዓት በርናምጅ ትግርይት እግል ነአስተብዴ ቱ። ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። እግል ረዘቆት ሰንዶቅ ኮቪድ 19 ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እብ ሕታ ወበዓይላት እብ ዳራት ወጠንያይ ተናዚም ትብረዐት ወደ ሀለው። እብ አሳስ አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት፣ መደርሲን አንፋር እዳረት ወሸቃለ መድረሰት አድያ ምእት እልፍ ወሰላሳ ወአርበዕ ናቅፋ፣ ማስና ሐሊብ ወፍገሪቱ ኤፍ ኤ ሲ ደቂ መሐሬ 5000 ናቅፋ፣ ታውዜዕ ብትሮል ገብሩ ፍስሐጼን 5000 ናቅፋ፣ ጣሁነት እክል ማሶ ለፍሳየ ዳዕሮ ጳውሎስ 5000 ናቅፋ፣ ማሕበር ቅዱስ ሚካኤል ዓዲ ጎሎ ስካን አስመራ 5000 ናቅፋ፣ ማሕበር በዓል ማርያም ዓዲ ፈላሲት ስካን አስመራ 3000 ናቅፋ፣ ባር ሞደርና 2000 ናቅፋ፣ ፖስት ሽርያ ሞደርና 2000 ናቅፋ፣ መጥዓም ሞሳብ ወርቂ 2000 ናቅፋ፣ ማሕበር መሰዳዳይ ቅዱስ አማኑኤል ደቂ ሙረክዝ ስካን አስመራ 1000 ናቅፋ፣ ማሕበር መሰዳዳይ ቅዱስ ገብርኤል አክርያ 1000 ናቅፋ፣ አካን ሕላገት አፎም ሀይለ ሄኒ 1000 ናቅፋ ትበረዐው። ሕድባ ሸቢህ ዲብ ምዲርየት መንደፈራ፣ ዳረት ደዋይ ሐዲሽ ዓዲ፣ ዓዲ ወጋሪ፣ ዓዲ ሐሬ፣ በሬክ ወዓዲ ባሪ ክል ምነን ከ10000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገዘ ጎቦ 11200 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ኔዋሕ ዝባን 10200 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ከትም አውለ 8100 ናቅፋ፣ ሸቃለ እዳረት መዲነት ሰገነይቲ 3322 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሐዲሽ ዓዲ ምዲርየት ሰገነይቲ 9535 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዓዲ ሐዲድ 5000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሎጎ ሳርዳ 950 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ጎባሌ 10000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ዝባን ዝጌብ 10000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ጉል አሕፈረ 6000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ድርፎ ሄኒ 3000 ናቅፋ ዲብ ወጠንያይ ባንክ ተአተው። እምልሊ ሸቃላ ሕኩመት ዲብ ምዲርየት አዶብሃ 5000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝቤ አላት ሞቶር ማይ ሰለሞን ወልደ 5000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሞተኔላ ተረቀ ተክለ 3000 ናቅፋ፣ ሳሚ ኤሌክትሮኒክስ ዕዳጋ ሐሙስ 2000 ናቅፋ፣ ባር ሳባ 3000 ናቅፋ፣ ባር ሐረጉ ሀይሌ 2000 ናቅፋ፣ ጽጌ ደብረጼን ኮስቶሚክስ 2000 ናቅፋ፣ ዱበይ ኤሌክትሮኒክስ 2000 ናቅፋ፣ ጣሁነት እክል ዛይድ ስዩም ሸኻ ወድ ብሰራት 1000 ናቅፋ፣ መርከዝ ተእሂል ምህነት መድረክ 10000 ናቅፋ፣ መድረሰት ጀራር ጨገር ሰሰን 500 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝቤ አላት መክተበት ነጋሲ ወልዱ 500 ናቅፋ፣ መአሰሰት በሕተ አቴኮ 5000 ናቅፋ፣ እተ ክምሰሉመ ድካን ምሕረት ካሕሳይ፣ ድካን ቃሺ ግርማጼን፣ ድካን ህይወት ነጋሲ፣ ድካን መለስ ፍሳዬ፣ ድካን ለተብርሃን አብርሃ ወድካን ሰነይት ክል ምነን ከ500 ናቅፋ ትበረዐው። እት አቅሊም ግብለት ምን ውዛረት ሐርስ ወቅዋት ድፋዕ እግል ለትፋገረው 52 ምዳፋት ወራር አንበጣ ለአከስስ ደርስ ተሀያባ። ለደርስ ጠባዬ ወአጅናስ ሐሽምት አንበጣ ክምሰሉመ አግቡይ መትነፋት ወአስነዮት አላት ረሽረሾት ደዋ አንበጣ ለሸምል እት ገብእ እብ ሸሬሕ ወፍዒ ለትሀያባ ዐላ። ሀደፍላ በርናምጅ ዝህረት አንበጣ እንዴ ኢትትሬ መቅደረት አዳም ወአላት ምን ቀደምከ እንዴ አዳሌከ እግል ትጽናሕ ክምሰልቱ ለሐበራ በዐል መቅደረት መዳፍዐት ብቅል አቅሊም ግብለት እሴድ ዮሴፍ እምባዬ፣ እሎም ደርሶ ለህለው ዲብ አካናቶም ወወሕደቶም እንዴ አቅበለው እግል ለከስቦ ደርስ ዲብ ዕዳም እግል ለትሓልፎ ልትከደም ክም ሀለ ሸርሐ። ሓክም አቅሊም ግብለት እሴድ ሀብታብ ተስፋጼን እት አስመዐ ከሊመት፣ ፈርሀት ባሌ አንበጣ እግል ትትጋበህ ለገብእ ሸቁል መትነዛም ክምሰል ጠለት ዲብ ለፍህም፣ መሽተርከት ደርስ ራክባሙ ለህለው ዕልም መፍዕል እግል ልሽቀውቡ ወምሰል ሸዐብ እት ልትዓወኖ ዲብ ታብዖት ሐረከት አንበጣ እብ መሰባል እግል ልክደሞ አትፋቀዳ። እት ሐጋት ናይ መትፋግዒ ሽባን እግል አርሐቦት ወጠውሮት ልትከደም ክም ሀለ ሸረሐ። መስኡል ፈርዕ መክተብ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤሪትርየ ናለ ምዲርየት እግል ኤሬና ተሀባይ ሐብሬ፣ ለናዲ ሸባባት እት ልትፋግዖ እሙር ለከስቡ ምኑ ወርሖም ለጠውሮ እቡ ወራታት ክምሰል ገብእ ቱ ዲብ ሸሬሕ እትላ መደት ጎነ መባደረት ሸባባት ወሕሱር መዋጥኒን ናቅስ ምኑ ለዐለ አሽያእ እግል ልትመም ለምስዳር ክምሰል ትትነሰእ ሐበረ። ዋልዴን እብ ጀህቶም ለናዲ እግል ጠውሮት ሰደይት ለወደው ዲብ ለሐምዶ ዋልዴን እግለ ናዲ እብ ዋጅብ እት ልትነፈዖ እቡ፣ ምህነቶም እግል ለጠውሮ ፋነው። ናዲ ሸባባት ምዲርየት ሐጋት ለትፈናተ ወራታት ናይለ መሕበር ለገብእ ተቃዓት መክተብ ፈስል ኮምፒተራት፣ መካትብ፣ ሜዳን ርያደት ወገህወት ለሸምል እት ገብእ ሕዳን አላት ምነ እግዳም ሐገዝ ገብእ እቱ ለሀላቱ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ወቅብለት ባሕር ቀያህ መምርሒ መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ እንደ ሐሸመው ዲብ አብያቶም ግሱያም ለህለው በምዕላይ ሸቅሎም ወመናበረቶም ለመርሖ ጀሃዝ ሰደይት አላት ወግሩሽ ገብአት እግሎም። እብ አሳስ እሊ ስካይ ሽቢህ መዲነት ጎሎጅ 636 ኩንታል እክል 37300 ናቅፋ፣ ሽቢህ መዲነት ምሐጀር 105 ኩንታል እክል 644 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ገርገፍ 117 ኩንታል እክል፣ እዳረት ደዋይሕ ተበልድያ 75 ኩንታል እክል፣ እዳረት ደዋይሕ ቀጫሩ 28 ኩንታል እክል፣ 46 ኩንታል እክል ስከር ወ36 ኩንታል ዐደስ፣ አንፋር ጀበ ሸዕብየት ሽቢህ መዲነት ግሉጅ ሄኒ እክል ወ110 ኪሎ ስከር፣ ክምሰልሁመ 4 ልትር ዜድ ወኦሮት ኩንታል ዐደስ በረዐው። ዲብ ምዲርየት ሙልቂ እማ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጸጸር፣ ሙልቂ፣ ዐዲ ካካት፣ ጃጃሕ፣ ደንበ ጠረር ወስካን ሐንፈጺ፣ እዳረት ደዋይሕ እንዳ ስምኦን እብ ዓመት 58 ኩንታል እክል ወዝያድ 4200 ናቅፋ እንዳ ትፋገረው፣ እግል ሕጉዛም ሰደይ ዲብ ውዱ ትጃር ወአንፋር ብርጌድ 14 ናይ ክፈል ዴሽ 57 ሄኒ፣ 16.5 ኩንታል እክል፣ ክምሰልሁመ 210 ኪሎ ስከር ወዜድ በርዐው። እላ ክርን ገቢልታ። ሕኩመት ሊብያ ወመትቃወመት እግላ ዲብ ልልዕል ሄርር ለጸንሐ ደግሽ ሕሉል ሲያሲ እግል ልርከብ ለትትቀደር መፋህመት እግል ልውደው ክምሰል አተፈቀው ልሸረሕ ሀላ። ወዘራእ እዕላም ሩስያ ዲብ ዮም 3 ጁን እተለ ነሽረዮ አክባር ዲብ መፋህመት ሰላም እግል ልሻርኮ ናይብ ርኢስ ውዘራእ ለመርሐው ውቁል ወፍድ ሕኩመት ሊብያ መዲነት ሞስኮ ክምሰል አተ ተአምራ። ወዚር ሕስር ካርጀት ምስር ወኢመራት እተለ አፍገሮ ሸሬሕ እግለ ህድግ ሰላም ለቦም ትምራት ሐቆ ለወድሐው። ፈዓልየት ናይላ እብ ስም ምግብ መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ጅኔቫ፣ ስዊዝራ፣ ዲበ ዜርኖት ድወል ሄኒ፣ ዲብ መዲነት በርሊን ጀርመን ዲበ ለገብአ ህድግ ሰላም ናይ አብጠሮት ዘበጥ ለትበጽሐት እትፋቅየት ፈዓልየት እግል ትትአከድ ሊካህን ቀደመ። መነዘመት መጅልስ ቅራን ለውዴቱ ሐዝር አስልሐ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ወሐርብ እግል ለአብጥሮ ሕኩመት ወመትቃወመት ሊብያ ትፉቃመን መዓለው። እግል ክልኢቶም መትቃወመት ጀህት እብ ክል ጀህት ለሰድያ ቅዋት ካርጅ አሰክ ለደውለት ለጎርታሁ አስላሕ ሸር ውሱካመን ክም ዐለው ለልትፈቀድ ቱ። እተ ለሐልፈ 24 ሰዓት ዲብ ብራዚል ዝያድ 1300፣ ዲበ ሜክሲኮ ሄኒ ዝያድ 1500 ሞት እብ ኮሮና ክምሰል ሰጀለት ለልሐብር ተቃሪር ዓፍየት እለ ልብሊ፣ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲበ ድወል ምን ትትርኤ ወኬን እት ቀበት ሐታ ሜል ምነ ሰጀለ ለበዝሐ አርቃም ክምሰል ቱ ሸረሐ። ዲበ ላቲን አሜሪካ ለትወቀል ዐደድ ሕማም ኮሮና ስጁል ዲበ ለሀላ እብ ብራዚል፣ ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት ሌጠ ዝያድ 28 እልፍ ሐደይስ ሰበት ጸበጠው፣ ዕሙመ ዕልብ ናይለ ሞተው ዲብ ዝያዳ 584 እልፍ ባጽሕ ክም ሀለ ሸረሐ። ምናተ ሕኩመት ብራዚል ወሜክሲኮ ለገሽለት እግል አብጥረ ንሱእ ለሀላ ሐዝር እግለ ርህዮት ልትከደም ዲቡ ክም ሀለ ለሐበረያ ለጀሪ ሀለፈና፣ እበ ጽሑፋት እግል ኢልወስክ ልትፈረህ ክም ሀለ ሰብ መቅደረት ዓፍየት አሰፎም ሸረሖ። ሕኩመት ህንዲማ ዋድየቱ ለአጸንሐት ሐዝር እግለ ርህዮት ምስዳር ዲብ አነሱ እቱ ለህሌት ወክድ፣ ዲብ ሐልፈ 24 ሰዓት ሐት 10 እልፍ ሐደይስ ሰበት ረከበው። እብ ዓመት ዕልብ ለሐመው ዲብ ዝያድ 217 እልፍ ክምሰል ወቀለ ሽረሐ። ህንድ ወአውስትራልያ ዲብ ፍንጌን እትፋቅየት ዕስክርየት ወደ። ለእትፋቅየት ሩአሳ ውዘራእ ናይ ክልኢተን ለደውለት ዲብ ዮም 4 ወሬሕ 6 ዲብ በለው ዶጅ ትማተለት በጽሐት። እብ አሳስ እትፋቅየት ሐዳስ ህንድ ወአውስትራልያ ዲብ መዓሳክር ዴሽ መትነፈዖት ሕበር እግል ሊደያ ክምሰልቱ ተአመረ። እምበል እሊ ክልኢተን ለድወል ናይ ሕበር ተማሪን ዕስክርየት እግል ሊደያ ክምሰልቱ ዲብ እትፋቅየት ሽረሕ ሀላ። ልክና ዲብ ህቱ ለእትፋቅየት እስክ ቻይና ልእከት እግል ተሐልፍ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ዕስክርየት ጌሞ። ህንድ ምስል አሜሪካመ ሕድ ለሸብህ እትፋቅየት ዐሳክር ክምሰልባ ተቃሪር ለአፍሞ። ቃ ሐይሳም ወሐይሳተ መተንስየት ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግሬ ዲብ እላ ታምም ሀላ።